Kia orāna tātou kātoatoa, e te ʻiti tangata Kūki ʻAirani e ʻākarakara mai nei. I teianei ka ʻinangaro au i te tutu atu kia tātou nō runga i teia ʻapinga i te Ipukarea e tāʻangaʻangaʻia nei nō te tāmā atu i te vai. PACl ʻoki ia, e PACl te ingoa o teia ʻapinga. E aʻa teia ʻapinga? Ko teia ʻapinga ko te vairākau teia ka tāʻangaʻangaʻia atu i te tāmā i te vai. Ko teia ʻapinga, ko tāna ʻangaʻanga, mē ū ʻaia, mē ū tētaʻi ʻanga tāvai, tētaʻi potonga ʻua o teia ʻapinga ki runga i tētaʻi potonga repo, tētaʻi ʻunga repo, ka kōvariʻia, mei te gel ʻoki ia, ka kōvari ʻua te reira, ka tomo ki raro. Ka pērā rāi ʻoki teia ʻapinga mē tāmā i te vai. Mē tomo ʻanake ana ki raro, ko te vai mā ʻua i reira ka ʻaere ki runga, ka ʻaere ki roto i te paipa. Ko te reira, ka pērā rāi ʻoki teia ʻapinga mē raveʻia. E aʻa i tāʻangaʻangaʻia ai teia, ko te tumu koia ʻoki nō te tāmā atu i te vai. E ʻinangaro te tangata i te vai mā, nō te inu, nō te tāmā ʻaere i te au ʻapinga ʻaere, ē pērā katoa nō te tāmāʻanga i te au ngāʻi kua motu ʻaere, te au ngāʻi kua ngaʻa ʻaere i runga i te kōpapa. Ko te vai mā roa atu te vai meitaki roa atu i te tāmā ʻoki i te reira. Ko tētaʻi uiʻanga i reira, e ui ana tētaʻi ʻaronga, e aʻa te maʻata i teia kōvari ʻoki ka rauka mai, ka topa ki raro i te tangika ʻaere? Kua tāmanakoʻia mai i te ʻākarakaraʻiaʻanga, e tangata tētaʻi i ʻakanoʻoʻia mai e te tuʻanga o te Justice i te Ipukarea kia kimikimi ʻōʻonu atu ki roto i teia au ʻapinga ka tāʻangaʻangaʻia i te Ipukarea. Kua kite mai ʻaia i tāna ʻākarakaraʻanga, tāna tāmanakoʻanga, ka pou rā, ka rauka mai rā mei tētaʻi 4000 piʻapiʻa mētera, mē kāre cubic meter, o teia ʻapinga nei ka rauka mai i te mataʻiti. Inā tātou, e ʻaite atu ra ki te 10 container, tērā container ʻaere i runga i te paʻī, e 10 o te reira i te marama. Inā, ko teia ʻangaʻanga ʻākarakaraʻanga e tāmatamataʻia nei i teia tuātau e te tuʻanga o te vai. Ē, kua tāmanakoʻia mai e teia tangata i tāna kimikimiʻanga ē, ka rauka mai mei tētaʻi, mē kāre ka rauka mai mei tētaʻi 2000 piʻapiʻa mētera o teia kōvariʻanga, kōvari areare, jelly mei ʻoki ia, mei roto mai i te reira tāmatamataʻanga, 6 marama o te. Mei tāku ʻoki e karanga ra, mē ū ʻoki teia ʻapinga ki runga i te ʻunga repo i roto i te vai, ka topa, ka kōvari ʻua, ka ʻakanoʻo te kōvari, ka topa ki raro. Ā reira e āru ei te vai ki roto i te paipa, pērā rāi ʻoki teia ʻapinga mē ʻangaʻanga. Ko teia ʻoki i reira te uiʻanga ka āru mai i reira. ʻAkapēʻea atu i reira teia au kōvari ʻoki i raro i te tangika? I teia tuātau kua kō ʻaereʻia tētaʻi au puna i te pae mai i te au pū paipa ʻaere, e au puna mamaʻata teia. Ka ʻaere mai i reira teia au kōvari nei, ka ʻakakīʻia ki roto i teia au puna. Ē ko te uiʻanga i reira, e oti ʻakapēʻea atu ei? Mē kī i reira teia au puna i teia au kōvari nei, ka ʻapainaʻia atu rātou, kāre rāi au e kite, ka ʻapainaʻia nā runga i te tōroka. I teia tuātau kāre i kitenaʻia ka ʻapainaʻia ki ʻea. Kāre ʻoki e meitaki te ʻapai ki kō i te ngāʻi tītiriʻanga tītā i Arorangi nō te mea vaitata teia i te kī, ē kāre teia tū tītā e tano i te tiri atu ki roto i te ngāʻi tītiriʻanga tītā i Arorangi. Ē, ko te reira te tūranga nō teia. Te uiʻanga i reira, ʻakapēʻea atu i reira, ʻakapēʻea i reira teia tītā? Ko tētaʻi tāmanako i tāmanakoʻia mai, mē kāre e rauka teia i te tāʻangaʻanga ki roto i te ʻangaʻanga tanutanu, mei te maniua rā te tū. Kua kitenaʻia mai ʻoki i reira ē, ko teia ʻapinga mē kāpitiʻia ki te one, ka kaiʻia e ia te meitaki i roto i te one. E aʻa atu i reira te meitaki ka rauka mai i te au ʻapinga tanu ʻoki? Nō reira kāre e tano te reira. Kua ʻākarakaraʻia tētaʻi tāmanakoʻanga ē, kia tāʻangaʻangaʻia teia mē ʻakakī ʻaere i te au ngāʻi ka anoanoʻia i te ʻakakī mē te one, mē toka, te reira ʻapinga ʻaere. Kua kitenaʻia mai ē, i mua ake ka tāʻangaʻangaʻia atu ei teia, kāre e rauka i te ʻakakī ki te au ngāʻi i te pae kauvai ʻaere, i te pae i te au ngāʻi i te pae i te tapa tātai, kāre teia e tano ki reira nō te mea ka taʻe ʻoki teia ʻapinga ki roto i te tai, ka kanga atu i te au ʻapinga ora ʻaere i roto i te tai. Kāre e rauka i te tuku ki raro i te kauvai, nō te mea ka riro teia i te tākino atu i te oraʻanga o te au ʻapinga ora i roto i te kauvai, te kōkopu, te kōura, te tuna, te reira au ʻapinga, ē te au ʻapinga e tupu nei i roto i te kauvai. Nō reira, kāre e rauka teia i te tuku atu ki roto i reira. Ko te tāmanakoʻanga i teia taime, ka rauka paʻa i te tāmarō, mē marō i reira, ka rauka i reira i te tāʻangaʻanga atu ei ʻapinga ʻakakī ʻaere i tētaʻi au tuʻanga ʻenua topa ʻaere, mei te reira te tū. Inā rā, ki mua ake ka tāʻangaʻangaʻia ai te reira, ka anoano katoaʻia ʻoki kia ʻākarakaraʻia ē, ʻaua kia maʻata te ʻapinga i te taʻe atu ki kō i tētaʻi au ngāʻi tei reira te ʻapinga ora, te reira ʻua te ʻapinga e ʻākarakaraʻia nei i teia tuātau. Inā, i teia tuātau i reira, ko te aronga nā rātou teia ʻuriʻanga i teia tuātau nō te ʻangaʻanga e raveʻia nei, koia ʻoki ko Te Vai Ora Māori. E aʻa te ʻangaʻanga e rave nei teia pupu aronga i teia tuātau? Inā, ko Te Vai Ora Māori, ko tētaʻi a rātou ʻangaʻanga i rave atu rātou, i te raveʻiaʻanga te tāmatamataʻanga o teia ʻangaʻanga, ʻua ʻāravei atu rātou i te Tuʻanga Tāporoporo. ʻUa ʻakakite mai te Tuʻanga Tāporoporo, ʻua ʻakaue atu rātou i te aronga e rave nei i teia ʻangaʻanga kia ʻakaoti tā rātou ʻangaʻanga, nō te mea kāre e tikaʻanga i ʻōakeʻia ana ki a rātou, nō te mea i raro ake i te ture a te Tuʻanga Tāporoporo, ʻua ʻapa teia ʻangaʻanga i te ture. Kāre e tikaʻanga i ʻōakeʻia ana kia raveʻia teia ʻangaʻanga. Ko te reira te tūranga i teia tuātau. Inā, e aʻa i reira mē te ʻākara nei Te Vai Ora Māori ē, ko teia te au ngāʻi tarevakē ʻaere, mē e aʻa tā rātou tāmanakoʻanga. Mē e tāmanakoʻanga meitaki atu tā rātou. Ko tā rātou tāmanako i tuku atu, koia ʻoki ʻua kāpiki rātou i teia ko te diversion. Ko te diversion, ko tōna ʻāiteʻanga mei te mea maʻata te vai, te mā ra te vai, karanga tātou kia koʻiʻia, mē kāre kia ʻopuʻia mai te vai, te aruaru ake te vai nā roto i te kauvai ʻaere atu ki tua. Kia ʻopuʻia mai te vai, kia koʻiʻia mai ki roto i tētaʻi tangika, mē kāre tētaʻi au vairanga, kia vaoʻoʻia ki reira nō te au taime repo te vai, nō te au taime kāre rava te vai, ka tāʻangaʻanga mai i reira te reira vai. Nō reira, karanga tātou i reira, ʻakakīkī ʻaere i tētaʻi au mōʻina ʻaere, nō te au taime kāre rava te vai. Ko te reira te tāmanakoʻanga a Te Vai Ora Māori, koia ʻoki ē, ko te diversion ʻoki ia. I roto i te ʻākarakaraʻanga a te tangata i kimikimi atu nō te tuʻanga o te Justice, ʻua kiteaʻia ē, ko teia tāmanakoʻanga a Te Vai Ora Māori, ka rauka ʻua te reira i te rave. Ko te au ʻangaʻanga i oti i te rave i teia tuātau, ka riro te reira, tano meitaki te reira ei tango nō te ʻakaʻōuʻanga i te au pū paipa ʻaere. Tāmanakoʻia mai ka pou rāi mei tētaʻi 50,000 tārā i te pū paipa ʻokotaʻi, mē ʻakaʻōuʻia, nō teia tāmanakoʻanga o te diversion. Nō reira, ʻua tāmanakoʻia mai, ʻāite ʻua rāi tērā ki te moni ʻoko i teia vairākau nō tētaʻi 1 mataʻiti. 1 mataʻiti. Ia, e 50,000 i te pū paipa ʻokotaʻi, karanga tātou i reira e 10 pū paipa, e mei tērā mei tētaʻi 500,000. Tano rāi. Mē kāre, e 500,000 tārā, nō te ʻakaʻōu ʻaere atu i te au pū paipa kātoatoa i Rarotonga. Ko te reira te moni ka pou. Nō reira, ʻāre maʻata te moni ka pou, inā rā, te ʻirinakiʻanga ka meitaki atu te reira. Ko te tāmanakoʻanga te reira a Te Vai Ora Māori i teia tuātau. Nō reira, nā kōtou e paunu mai, e te iti tangata, ē, e aʻa tō kōtou manakoʻanga nō runga i teia tāmanakoʻanga nō Te Vai Ora Māori. Ka vaoʻo atu iā kōtou e kimikimi kōtou i tō kōtou manako. Nā te Atua e tauturu mai iā tātou kātoatoa i teia tuātau, iā kōtou tikāi e te ipukarea, nā te Atua e tauturu mai iā kōtou i te kimikimi meitaki iā kōtou i tō kōtou manako nō tātou. Kia orāna ē kia manuia.